Wajujunna makkunrai meganna, mappammula tu jilbab ya, mabbekkangngi kulue jilbab bunuh diri uasengngi. Alena mata ya, masela mitai. Tanggal dua kota apa jiti napake, mau bali bolana turun toko melli lega. Taddengi ero, angka sia tu rampa-rampa, oh, tingkat-tingkat layawa, makala mega kena pake, angka berwarna-warni. Taddengi ero, angka sia tu saboe kalepana, boleh laleng limanna tanda masuk aku. Tadde siero, iya situ titi-titie. Angka tilala palapina titi-titi makoe. Tadde siero, iya situ, iya babaka bawangi. Iya motu macanne. Na manuapo, tacciceng ni napake. Apa angka dosana makkunrai, depa na baju-baju na madosa. Apa iya kome pake wajunna nasa makkedai matu, tai tulia mana napake. Padahal, denang kana kada tauwe, alena ni makkada. Makkoga, iya kome pake wajunna nasaba makkedai matu tai tulia mana? Senna je nakkeda tauwe. Tidak ada nakkeda 5 taung jasana de natolai. Biasa loro runtu aroane, Pak, jasana napake kali, napake pabbotting anakna. 32 taung de natolai jasana. Iya to ampe ko melo bottingi pasti terlambat ko memang makkunrai. Apa nape memang mabballo. Desa kada kega waju-waju mena pake, pura sina tempe de yolo, mako na lega sina tempe de semako desa kada kega. Padahal siminggu melo na bottingi to lima nama-nama ni kega, na matu waju yuku pake, kega na bobo kule pasti sapu. Ini jadi masalah. Engka lalo makkunrai ko, Pak, de pada sampai ya subuh dalam salon ni. Engka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sahibul hajat, sahibul bait, alena anakta yang sementara duduk di pelaminan, makkutoparo paimeng sininna pengantarana bottingnge, yang ke hadere ri lalenna iyo onrong maseginewe. Millauwi Bapak Ibu sekalian, nasaba iyatu okko ilalenna undangan pernikahan, maraja tu okina, mohon doa restu. Selalu ditulis besar kalimat mohon doa restu. Ipasipulungngi tau makkuwa eganna okki lalenna acaraewe, degaga nakkattai, degaga maladde napominasa. Indo ambo'na botting aroanewe nennia botting makkunraie, kecuali mario marennu lokko ridi, tillau doangengngi anakna yang sementara duduk di pelaminan. Nasaba makkedai lebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam nasihat hadis asa, narekko genne i patappulo ummakku sipulung-pulung, pasti engka okko ilalenna tau napoji Puang Allah Ta'ala atau waliullah. Ketika dia bermunajat, pasti doanya mustajabah. Yaitu sampai sholat jenazah disunnahkan 40 jamaah. Sholat Jumat Imam Asy-Syafi'i mensahkan ketika 40 jamaah mukim. Nasaba iya ko genneki patappulo pasti engka itarima doanna. Na iya ke hadir okko tamutae lebbi siratu, mungkin ada 300-an orang. Pasti engka salah siddinna itarima paddoangenna, Bapak Ibu sekalian. Narimakkuannanaro uwillauwi ati mapaccitta, tillau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan untuk menghadapi rumah tangga, nappai melo nabina, nasaba iya biasanya rumah tangga, malomo masakka masalah ilalenna. Jadi aja takkeda tidak ada masalah, pasti engka. Setiap rumah tangga itu ada masalahnya. Jadi, uwillauwi, sebelum tasalai onrotta tudang, tillau doangengngi anakta, memagi-magi rumah tangganya menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Sering disingkat okko Facebook-e makkeda mudah-mudahan samawa. Tapi yakku iya, apa kena ya, Pak, mudah-mudahan sama rata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba takwa kuncina. Jadi yako sakinah kan tenang. Yako engka kopi igaru nappa tenang, maka dia basa Arabna sakana. Yako engka daun-daun nakenna aju, ko pura nakenna angin bergerak, kemudian tenang, disebut dengan sakana. Makanya pisau itu sikino karena bisa menenangkan yang bergerak. Makanya sakinah nanti bergejolak. Jadi yaku makkedaki rumah tangga sakinah, tillau doangengngi sebenarnya bottingnge supaya ada sedikit keles. Kamakiro. Nasaba dena mungkin tenang ko dena pura magaru. Kamakiro. Makanya sakinah itu illau doangengngi na condo. Illau doangengngi na magelli. Magi, nasaba purakitu condo na makanja. Yako meki mite makkunrai marre batena makkado, yako pura condo tasiprosso. Tapi aja tappa condo labu kesso. Nasaba de tu nama wija. Kita ni gare kongka rumah tangga magala mappangewang, madari tu mega anakna. Karena marepa isakinah. Ini yang penting. Makanya rumah tangga yang ada masalah kadang di situ akan menjadi bumbu rumah tangga. Jadi makanya gurutta, degaga salo, degaga lekoranna, degaga bulu, degaga tuppuanna, degaga rumah tangga, degaga masalahnya. Iya sininna kae hadere kiolo te, tau pura mabbaine, pasti biasa mana sisalah pendapat siba pasanganna. Iya kongka tau makkeda dena tau appagewa siba bapakna, matappa muka ku tau bebek na tau taru sibola. Selama orang yang normal pasti ada masalah, karena sakinah tidak akan datang ketika tidak ada masalah yang dihadapi. Dua pikiran yang berbeda mau disejalankan, tidak mau disatukan. Nasaba de nulle masih biasanya pikiran, cuma mau disejalankan. Dua warna yang berbeda, makanya itu di Ogi engka istilah sompasara. Di sana sompasara salah satunya jarung sibawa pitta. Aga maknana jarungnge, itu simbol kekuatan. Iyaro pittae malemma, tapi tapahangi, dena mungkin iteppa sidde waju-waju, narekko dena malemma pittae, dena matedda jarungnge. Simbol laki-laki harus kuat. Wanita yang lembut justru itulah yang bisa menyelip masuk ke semua lini kehidupan suami. Tidak ada gue. Degaga pemimpin hebat di dunia kecuali ditopang oleh wanita yang hebat. Soeharto ketika Ibu Tien wafat langsung hancur. Susilo Bambang Yudhoyono, seorang TNI yang hebat, presiden dua periode. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Habibie, ketika Ibu Ainun wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Magai, pemimpin hebat, ingat bahwa ada wanita di sampingnya yang selalu mengangkat tangannya untuk mendoakan suaminya dalam segala lini kehidupan. Itulah makna pitta dalam kehidupan. Memang aroanewe makkareso, memang aroanewe berusaha, dia yang bekerja karena memang fisiknya ditopang untuk itu. Makanya, engka tu jama-jamanna aroane makanja, lao maggalung, lao makkantoro, lao maddare, makanja memang. Jama-jamanna makkunrai engka to makanja, mempersiapkan segala sesuatunya dan banyak berdoa. Makanya upasang ini, terutama bottingnge, selalu menitip doa kepada dua orang. Yang pertama kepada ibu bapak, kepada ibu paling utama, karena doanya ibu itu langsung tembus ke aras. Yang kedua, kepada istri. Jangan lupa. Iya, Bu, ukurannya terus terang, saya jarang berdoa. Kalau hanya berdoa, kemungkinan hanya untuk jamaah. Tapi untuk pribadi, saya tidak berdoa. Magai, saya titip ke ibu dan istri. Nasaba tiga kali lipat lebih cepat paddoangenna bainewe dibanding suami. Cuma kadang perempuan tidak memanfaatkan, apalagi ketika wanita hamil, itu luar biasa doanya. Sebelum mengangkat tangannya itu, malaikat sudah menunggu. Jadi cuma kadangkala mega to ma biasa mengeluh, "Pak Ustaz, aga ji igoreng yang ronewe na passempajang? Ya lakaiku masala-sala." Saya mengatakan bukan suamita yang salah. Yang salah sebenarnya adalah kita. Nasaba magai, Allah berikan kesempatan mengangkat tangan itu sudah diijabah. Apalagi dalam kondisi hamil. Depa takka limatta natajang memangni malaika e millau doang. Kenapa tidak doakan di sujud-sujud terakhir ketika ada masalah pada suami? Ini kadang perempuan melupakan bahwa kunci kehidupan ada sama dia. Tapi kadangkala yang pegang kunci ini lalai. Nah, ini makanya pesan rasanya karena di sini banyak perempuan yang hadir, mudah-mudahan sudah menikah semua. Ya, boleh pernah pura botting, mudah-mudahan siruntu jodona. Termasuk yang janda. Iya, makanya pasang ini, Pak Komite geretak-geretak na botting aroane, dia na dua mi anak dara pura na botting. Ya, itu memang kadang. Makanya, hendaknya menjaga pasangan. Nasaba makkokkoe bahaya. Sekarang sudah bahaya. Biasa tu sandala ni nau tauwe, ulawan ni nau tauwe, saping ni nau tauwe. Ya makkokkoe na mo lakkai ni nau tau ni tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Magi na mega pangalakkai, nasaba perbandingan penduduk Indonesia wanita dengan laki-laki tu satu banding tujuh. Jadi ya kongka aroane pura mabbaine ciddi, angka tu annang anak dara digaga tawana. Iyanatu maderri minang lakkai, lebbi gaga janda. Makanya Rasulullah mengajarkan kepada kita, ada dibaca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Upasangi no ko ridi engka hadir, terutama botting barue, sibawa botting kada luar sana. "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Tabaca akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Barakkana Allah yang akan menjaga istri, harta, dan anak-anak kita. Apa iya ko idi melo jagai mustahil, karena kita tidak memasang kamera di kepalanya suami, dan kita tidak bisa mengontrol ke mana dia pergi. Akan tetapi, narekko Puang Allah Ta'ala jagai, dialah penjaga yang tidak pernah lalai. Makanya Nabitta, iya ko meloko mappajjattangengi keluargamu, waramparammu sibawa keluargamu, dirimu kepada Allah, cukup membaca "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli" tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Puang Allah Ta'ala jagai aku keluargamu. Inilah yang penting. Nasaba mega tau kadang meninggalkan rumah, kadang selingkuh. Tapi biasa idi matoje pojiwi. Apa wettunna santai-santai dengan suami, de najampangi lakkainna. Tuli mappesbukni. Nisseng maneng urusanna tauwe. Engka yanu mattunu balu ko Penrang, mapeddi wettana yanu ko Jakarta, mapeddi wettuna yanu ko Surabaya, mapeddi isi yanu ko Samarinda, padahal engka lakkainna jama-jama de nissengi. Kenapa? Melihat di media sosial tanpa memperhatikan keluarga. Makanya upasangi, saya wasiatkan kepada pengantin perempuan, kurangi bermedia sosial, utamanya di waktu-waktu kita bisa bersama dengan suami. Kega iyaro, antara sesudah sholat Isya sampai jam-jam 9, jam 10 malam. Yako pekerja kantoran sesudah asar sampai menjelang masuknya waktu maghrib. Harus dilihat keadaan. Magai. Makanya ko tapabbiringngi HP-ta, kemudian bercengkerama langsung. Magai, ikatan emosional ada. Magi na mega anak-anak makkokkoe madoraka ko tau matoanna, karena memang jarang komunikasi dengan ibu bapaknya. Anakna ma-YouTube, indokna ma-Facebook, ambokna ma-game. Ciddi ko kadera, ciddi ko olo televisi, ciddi ko dapurenna, tidak pernah bicara. Engka lalo tau, Pak, masalah ndak? Magai. Lakkainna sideppeni sibawa bainena ko ranjangnge, di rospan atau di spring bed. Mangolo wattangngi menghadap ke barat, suaminya main Facebook, istrinya ma-WA menghadap ke timur. Kenapa? Karena masing-masing sibuk dengan urusannya orang, tapi urusannya komunikasi dengan keluarganya tidak pernah. Hindari, hindari. Yang kedua, wasiat saya, dan ini sangat penting. Jika ingin mengikat rumah tangga, ada lima hal yang penting lakukan. Yang pertama, sesekali jalan bersama bergandengan tangan. Itu penting dan itu sunnah Nabi. Takkatenniwi limanna lakkaitta narekko jokkaki, karena itu menggugurkan dosa di antaranya. Di antara pasangan. Yang kedua, sesekali mandi bersama di dalam kamar mandi dalam waktu bersamaan. Desa mutajama, Bu. Magi Aisyah naissalladda tata cara mandi junubnya Rasulullah? Magi alena pangulutta Aisyah naissalladda carana Nabitta jujunnu? Karena dia sering mandi junub bersama Rasulullah. Dan ini sunnah. Kenapa? Supaya orang itu tidak hilang keberkahan cinta di antaranya. Yang ketiga, ini penting, sesekali meminum atau memakan sisa makanan suami. Makanya kenapa guru-gurutta dalam kitab makkada, pada subuh Jumat pertama setelah pernikahan. Sorry, sorry. Sabtu. Oh, siminggupi. Hari Jumat yang akan datang, nanti subuh Jumat, sesudah sholat subuh, takkiwarangngi wae pella lakkaitta, apakah teh atau kopi, kemudian aduk mengikuti arah tawaf. Kemudian bacakan inna anzalnahu. Kemudian minumkan kepada suami, tasuruh minungi, sisanya kita minum. Aja nacappuri, mesti ada kita minum sisanya dengan membaca surah Al-Kautsar. Aga barakkana? Tidak ada wanita yang diceraikan oleh suaminya yang mengamalkan doa ini. Maka betul itu ya Ustaz, nappurani botting labani. Setiap Jumat pertama setiap bulan Muharram. Apa namanya? Bulan Hijriah, bukan Miladiah. Jadi setiap minggu pertama, Jumat pertama di setiap bulannya. Dan itu tahun Hijriah, bukan Miladiah. Pakai. Tapi yako meloki salama idi aroanewe, yako subuh Jumai, tacapput pitta. Kalau mau, ini jangan disisakan. Kemudian, makanan di piring sesekali kita makan berdua. Itu juga, ini penting. Makanya, yako ye tulle pannennungengngi, insya Allah mabarakka. Kemudian, wasiat yang ketiga, dalam membina bahtera rumah tangga, tidak selamanya mulus. Pasti ada masalah. Ya, ko lolongangngi matu masalah, kuncinya cuma satu. Salah satu, ketika ada yang marah, mesti ada satu diam. Ammakkoki. Mannennai lakkaita, ammakkoki idi makkunrai. Mannenna makkunrai, ammakkoki idi lakkai. Insya Allah de tappangewang. Jadi, ko mannennai lakkaita, nappaki mate taciceng, modor, madari tu pannewe luttu. Iya, madari tu aga luttu sandalae. Kecuali orang itu sudah terkontrol emosinya, itu bagus. Tapi ketahuilah, 3 bulan pertama pasti indah. 1 bulan pertama tidak ada masalah. 2 bulan pertama tidak ada masalah. 3 bulan mulai muncul masalah. Makanya, karena baru muncul sifat asli. Orang pacaran itu, Pak, Bu, de nompa sifat aslinya. Degaga arowane ko macanring de nabessa. Tasappani gare. Sininna kalolo kue termasuk stasi. Ko engka tau macanring, baru kenalan dengan perempuan yang dia suka, pasti dermawan. Tari cappu isana dompe, narekko matannamu kekasih. Nah, depa cedde-cedde, apa kubawakan ki, sayang? Nasi goreng apa, sayang? Wah, bagaimana pulsanya, sayang? Iya. Oh, sudah maki makan obat? Wah, sisanna pura mabbaine, madari tu marakka pina pegawai bank yang masuk dina. Hah? Karena itulah sifat asli laki-laki. Tapi upasang ini, paggoncinna roanele dua nih. Paggoncinna. Wanita idaman itu cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apa lagi? Ulangi pemang. Wanita idaman cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apa lagi? Aja lalo tapasisele. Iya ko anggun di dapur, mabello bawang de najaji nasunna-sunna. Atau gesit di kasur, nappai lolo limanna lakkena tappa masak, "Aku bisa, aku bisa, aku gimana?" Nah, ini bahaya. Makanya upasang ini, usahakan seseksi mungkin ketika bersama suami. Tapi serapat mungkin pakaian ketika di depan umum. Dan secepat mungkin menghidangkan makanan untuk keluarga, tamu, dan suami. Jadi magampang, ya kongkai pole lakkaita, langsung tatanai. Sayang, aga wakkiburangngi, kopi, teh, atau air putih? Ya ko makkedai air putih, lo ni talengi wae, napalennekangngi. Nappa tabau sarana, tapodangngi, kada tudang-tudangngi jolo de, meka lo maki masarangi anre. Pasti matanna papeneddinna. Ya ko meloi jokka, aja tatanai kega melo lo. Laki-laki yang harus kasih tahu, meka lo kodi, nule tate sikotu rewa e. Kemudian jabat tangan, cium tangannya, baui limana lakkenni. Tabacai paddoangenna Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya biasa nalate paddoangeng pappasikarawa. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Iyanaiya tu nabaca makkunrai de nacanri lakkainna. Tapi yako melo sompa lakkaita, aja lalo tabacangi. Yako napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, de nonro kampongna tai siuleng nengka rewa. Ini penting. Iyanatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Ketika dipisahkan, itu diabadikan oleh Allah dalam Quran surah Taha akhir ayat 39. Doanya itu pendek. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini. Tapalani? De ba, sabbaraki. Quran surah Taha akhir ayat 39. Jadi yaro tabacangi, ajangka kita baui limanna. Nappa tasapu-sapu pali-palinna. Nappa tapodang, salamaki deng, utajengngi rewa. Ini salah tu liuddani lakkaita. Jadi ko komi elona televisi tu lima nonton sinetron, makkeda lakkaita mena jokka di nasa jokkano. Masalah. Magai sininna pawarungnge, Pak, mappammulai Soppeng lettu Juppandang, makkunrai maneng pelayanna. Nappa degaga mato. Tidak ada yang tua, malolo maneng, mapada maneng. Magai? Nasaba itu cara menarik pelanggan. Yang pertama warungnge lakkaita, nappa micawa-cawa jemputi, makkeda, moki pesan apa, Pak? Tappa makkeda mabessa iya na baineku. Niga salah? Istri yang di rumah. Ini penting. Jadi aja tasalahkan iya makkeda selingkuh lakkeku, ini mato nonroi. Tacoba di gare macantik ewe. Nappa tapoda makkeda salamaki deng, utajengngi rewa. Nappa tasapu-sapu pali-palinna. Nappa micawa-cawa cabberu. Gangka patangesso, de na tak desa Jumat tak oko pikiranna. Itulah cara wanita mengikat suaminya. Apa lagi? Upasangi engka masalah kedua, cara mengikat. Magai, iyatu aroanewe syahwatnya 60-70 persen okko mi pakkitanna. Iya tosi tu makkunraie okki parengkalinganna. Makanya konsep iyatu. Namoni na magaretta aroanewe, ko jagomi mabbote, tata laku. Iya. Denia sekarang yero. Ya ko engka arowane maka dua maka mana cantik benena, tapi arowane masuk apa-apa ingatna. Mako memang berarti jadi mabbote itu. Iya tosi makkunrai, ya nadena macantik, sabaraki. Nasaba syahwat laki-laki ada pada pandangan. Ina tu ampai laki-laki yang mata keranjang karena banyak keranjang yang berkeliaran. Ya, itu makanya upasangi, tajagai, maka percantiklah diri. Aja neniko ana daraki na mabello. Meki lo bottinge macantik, monri bolana de gaga modele. Kalau makkunrai dasterna tellumpuleng de natolai. Menyama de na pake nasaba macake Pak Ustaz, keko tana macake lima sabunna tellu patappan. Iya. Iya, motor apa ke masesa, iya, motor apa ke mama jamane, motor apa ke masusu pusa, iya, motor apa ke manasu, iya, motor apa ke sudah pelakainya. Mabau sabun, mabau perubali, mabau minyak kutus-kutus sama kamar. Dia pernah biasa lelaki dan lobek. Makanya, karena kita tidak pernah ganti pakaian yang bagus. Padahal makkunrai, dia melo ganna bajunna. Pemilo botting mabello, badanna bu kawanang. Bahkan engka pa makkokkoe, bulu mata anti badai. Gangka anti tornado. Enggak tahu. Oh, anninna malempui, paleko menre pada tikungannya tama cita. Mage, meli macantik. Nasaba poji kita Pak Ustaz, dia kita ku artisna India, Jodha Akbar. Matanre anninna, cocok nih Bu, Jodha Akbar India, sepotong Arab. Ingena tae matanre, matanna malibu, makerra, nasaba anninna menre, mompa bulu anninna, pipinya lonjong, kemudian dagunya agak lebar, makanja memang. Iyo pui di Mongol sipolo. Magai, linro cedde, ingat penya, bulu mata manipi, piri tampang, kalaraga. Ikallu nappi paleko menre, maka napada sampa bor motoro KLX. Sisalah ternyata pasanganna. Tapi dia tahu apa tuh? Alhamdulillah. Ya ko engka tersinggung, alhamdulillah. Batu ka memang. Ini saya wasiatkan, jangan asal bergaya. Kenapa? Karena itu pinjaman, bukan hak milik, tapi hak pakai. Sesuatu yang dipinjam tidak boleh dipindahkan. Makanya Allah murka ketika merubah ciptaannya. Mempercantik boleh, tapi merubah jangan. Nasaba iya ko engka otona tauwe Pinrang, oto Fortuner, aja lalo tatolai di kecesio motoro Mio, maja itu punnana. Pada matia tu bulu matatta Andita, aja tapalekui menre ko malempu. Kenapa? Allah memberikan itulah yang sempurna. Cukup dipertebal dengan celak. Tapahani? Alhamdulillah. Iya ko engka mappalette anni, kecuali lakkaitta makkeda, "Upoji ladde wita bainena yanu ma, menre siwali anninna no siwali, tapake toni ro." Tapi lakkai jimpe to iya tu. Ini yang penting. Tapi insya Allah pengantin laki-laki tidak demikian. Kemudian wasiat, ini juga penting saya wasiatkan untuk laki-laki. Salah satu kesenangannya jangan ditolak ketika dia meminta berhubungan. Apa bahaya tu lakkaie? Ya ko menre syahwatna, sitengngani otakna makkanre. Iya, sitengngani. Makanya menari ke pau-pau. Mikir lo kantor, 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 kantor. Mikir lo kan galu, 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 galu. Mikir lo pasai, pasa, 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 pasa. Magai, tangkani lau cedde na detalang. Tidak normal, makanya banyak pejabat yang hancur gara-gara perempuan. Nasaba magai, tak demi metto tak normal na, sipue ni makkanre. Makanya ko dilawi lakkaita, talengi masija, supaya kembali normal. Nah, oke itu bahayana, ya itu nama dari makna, masalah bawani, anu, magai. Wanita tidak melayani dengan sempurna. Tapi ketahui, narekko purai melahirkan makkunraie, syahwatnya turun menjadi tinggal 45 sampai 50%. Itu turun drastis ketika sudah melahirkan. Makanya ko dena magala mappalece, arowanewe ko purai ni mmana benena, berat dia berhubungan. Maka dari situlah wanita pahalanya besar. Makkedani Nabitta, ketika istri ikhlas melayani suami dan suaminya puas, maka pahalanya sama dengan ibadah umrah satu kali. Podangi botting arowane ro, macinna kamaki, takebbi baineta. Sayang, miki lo umrah. Nah, itu. Ini yang penting. Kemudian, wasiat saya, engka eppa makkunrai de nama dipubaine. Engka kamma kallolo memang baine, eppa makkunrai de nama dipubaine. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai maloppoe bitina. Aja muga maparessa. Kegayaseng, makkunrai pajokka. Astaga. Tania iyaro maraja bitina, maloppo bitina, betul mau kagala jokka. Sini pole massempajang subuh dena rewa lao bolai. Maccone maccurita bunga-bunga desa na tenre lattu. Na cukke maneng po na tau maccurita risa. Na juju sari sapa na bunga lattu ko bali bolai we. Engkai lakkaina memmi wae pella diga tau makkiwarani. Makanya upasengi ini. Upasengi, botting makkunrai, ya? Ya, ko purai matu massempajang subuh, aja tasalai kamara. Takabbi lakketta, takabbi lakketta, sayang. Oh, sayang, loka matu warani we pella. Ya, ko makanja aja, nah. Aja tassu. Magai, kemungkinan ada serangan pajar. Eh, botting baru ini, tania botting lagi. Yang kedua, aja mupubainei makkunrai passappa dui'e. Kega yaseng, matinro pi lakkaina nakapesa i kantonna. Engka to baine makkuatu. Kecuali ero lakkaie kikiri galla temmorako kala boccakko, dena marigaga. Apa engka meto tu oroane namolo jamba na parikang toto dina. Lakkai makke makanja baca surah Yasin na masike makkappo. Tapi de tu gaga ko, ah? Degaga, alhamdulillah. Iya nengka oroane lakkai, de nalengi dibalanca bainena, alena manengmi parakaiwi, tatajengi bu matinrona, talai dina, tapi jangan melebihi batas. Iya ko de na memang matinrona, alliangi obat tidur. Nah, itu. Ina biasa lakkai kikiri galla temmorako kala boccakko paku jambatan. Nah, kemudian, yang ketiga, aja mupubainei makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng makkunrai ke kita-kita. Agi-agi nalli bali bolana iya to nacinnai. Tauwe melli motor alena mangerrei. Tauwe melli kipas alena maddenreng. Pokokna melo maneng melliwi. Agi-agi nalita iya to melli. Polena lakkainna ta 2 mi juta, mangarisa ni ta 5 juta, pengalli ambarana, pengalli pulsana, pengalli baddena, kamanenni. Ta 3 juta ongkosokna na polena lakkainna 2 mi juta. Ah, makkunrai makke pabbunu lakkai. Deto gaga koe. Makkeda menggurutta detu ga mangaku ku mutanaiwi. Ya ko meki tanrai makkunrai matanre cinna lakkaina bana tita. Ya nengka lakkai masija maubang, paka cinna-cinna tu bainena. Aja moga majallo. Kakaman tu nandri dulu. Kemudian yang keempat, aja mupubainei makkunrai, oh iya bahaya. Iya, mega ladda ku kapota nai. Aja lalo mupubainei makkunrai majjiko talie anninna. Kega yaseng tuli masura pappa di timuna ko mejo ka lakkaina de nengka dicawa-cawa. Eh, de gaga yalengi matamusu, engka yalengi matamusu toi. Ah, iya bahaya, abala lompo. Ya nengka baine makkoe, eh, termasuk makkunrai pakkapalae, degaga napassadia, Pak. Napala manenni. Eh, manre lakkainna nasemeka manre di, nasemeka rice cooker. Engka butu nanre ko rice cooker. Engka butu panne ko pendidikan pannewe. Engka butu pakanra ko rubek bucaki pale ko muare deni. Lo mano mala tallu ko kampung mote ko dito perang mereng. Atau lo mano mali rubek ko bali bola murah mi matu pene ya wajan. Degaga napassadia. Ina asenna makkunrai pakkapalae. Ya nengka baine makkoe, alirangi lotu anak petulung yasik tajam. Insya Allah teruntung ada tuh. Ini penting ya, makanya jangan menghafal tapi hidangkan untuk suami. Kemudian oroanewe terakhir, ini laki-laki. Appa to oroanewe? Passadiaki aju, passadiatoki waju, passadiatoki kaju, passadiatoki aju-aju. Iya tu oroane ko memmang baine appa? Aju, waju, kaju, aju-aju. Aju, bola, waju, pakeang. Itu na meganna wajujuna makkunrai. Engka botting massaragam. Botting bali bolana massaragam. Botting sapi isanna massaragam tu. Botting silessurenna massaragam tu. Botting sibana majjama massaragam tu. Engka lalo makkunrai bapak di ulu sapa Pak Jai. Bapak Jai pernah lepak satu Jai na yero-yero na kasih melo Jai. Tapi dia tengah aku dia lagi. Kayak aku tak tersinggung. Mega mita passaragang. Itu, itu singgung. Utanre itu ya wajujune nalepa. Engka no. Oke, Pak Jai ko lakka na tu makkeda seperdua. Ah, wajujuna makkunrai de na meganna, mappamula tu jilbab ya, ko bakkan kulue jilbab bunuh diri ni wasengi. Alena mat masiri mitai. Tanggal kota apa di tidak pakai, mau bali bolana turun toko melli lega. Taddengi ero, engka sia tu rampa-rampa. Oh, tingkat-tingkat layawa. Mau kalau mega kena pakai. Engka berwarna-warni. Taddengi ero, engka sia tu sabu kalepana. Pole lalang di limanna tada massu ako. Tadde siero, iya situ titi-titie. Engka tu lalang palapina titi-titi makkoe. Tadde siero, iya situ, ya bapak bawangi. Ya motu macenne. Na manuapo, tacciceng mi napake. Apa engka dosana makkunrai, depa na baju-baju na madosa. Apa ya ko me pake wajunna nasa makkadai matu, tai tuli ya mana napake. Padahal, de nengka nakkada tauwe, alena mi makkada. Makkoga, ya ko me pake wajunna nasa makkadai matu, tai tuli ya mana. Sini lagi nakada tauwe, tidak ada yang akai, ta 5 taung jasana de natolai. Biasa ro runtu orowane, Pak, jasana napake kali, napake pabotting anakna. 32 taung de natolai jasana. Iyatu ampe ko melo bottingnge pasti terlambat ko mega makkunrai. Apa nappai memang bello. Dessa kada kega waju-waju mena pake. Pura si natempele yolo, mako nalaga si natempele si mako, dessa kada kega. Padahal siminggu melona bottingnge toli manawa-nawani, kega matu waju-waju kupake, kega bobo ku de pasti sapu. Ini jadi masalah. Engka lalo makkunrai ko, Pak, de pada sampai yasuro lao Salongi. Engka. Maga jettana ya, itu makkunrai. Tapi iyatonaro kanjana makkunrai, nasaba to di melo isuku kecantikanna. Makanya laki-laki harus banyak memuji. Upasangi, Bu, de namarigaga macantiki, de namarigaga maballoi, tapi lakkai tetap ballong. Aja na taui. Makanya ko meki jokka tasuro lakkaina tangga-tanggaki. Maga, Pak, mucanti mo? Ya ko de natanggaki, tapotoi aleta nappa takiringang, pasti na-screenshot nappa napakku. Nasaba iyatu orane wedding nakada, cantikna beneku, de nakada-kada. Palingani tabami tu. Makodi. Makanya ko meloki lakkaitta ko naitai, tapotoi aleta tataru malappa, nappa takiringang. Makanya laki-laki pantang mengatakan engkau cantik. Makanya berat sekali. Tapi wanita selalu mau dirayu. Itulah masalahnya. Ini makanya penting sampaikan. Kemudian aju, waju, kaju, makanan, anre-anre. Patu makkunraiye deto namanya makkotimunna. Makanya kita pesan apa Hawa, mana tahu? Magala manre, magala manenna. Manasi nacobai nanre. Manasi nanre, nasaji, nangka ko nasaji madakki nalai nanre. Pura saji nangka koring monro, nalasi nanre napa natariwai. Napanre na nanti pona natimputui manre. Masona nangka nasi sa nanre si. Manre lakkaina manre to. Massu lakkaina, nangka naruntu, nanre si. Lai mabbissa penne nangka mopa monro, nanre si. Itu mai kata, demi nacedde, demi anrena tapi marepa. Makanya upasangi iyatu idi makkunraiye, de namarigaga banyak makan supaya menopang tubuh. Tapi aja namanya tanre, tacedde, tacedde untuk menopang kehidupan. Makotia iya pernah menyaman sedikit maceppai. Nasaba ita pusana umpami itu si torani mama kokong Adam. Ini tapi matanna gula. Itu apa ini garoni mata keranjang. Yang terakhir, aju, waju, kaju, aju, aju. Iya penting. Aju, aju. Anu. Deka pada paham. Aliani baineta dulu tas. Aliatui kompor gas. Aliatui tas. Aliatui amas. Aliatui otoras. Tapi namo tu angka kulkas, namo angka amas, namo angka otoras, udah kagak pacas, kamu tombulas kau. Napaham ini. Ini pacas sih perlu ada. Ya, nanti kagak pacas, sabar lagi. Nah, makanya laki-laki kalau mau aman, sering-sering mandi di laut supaya syahwatnya terjaga. Kemudian istilahnya, tidak lemah syahwat. Kemudian yang ketiga, makan, yang kedua, makan garam halus sebelum makan nasi. Dan makan sedikit garam halus sesudah makan nasi, insya Allah tidak akan lemah syahwat dan pasti cerdas. Kemudian yang ketiga, tidak akan kena keracunan makanan. Itulah sedekahnya Nabi Ibrahim yang banyak orang tidak pakai. Makanya ko menghidangkanki makanan, makanya itu kau dapat halus. Apalagi kalau garam Mekah yang warna kuning itu, itu yang paling bagus. Anreki pejje cedde nappa manre, kemudian sesudah makan, makan garam halus, insya Allah tidak akan lemah syahwat. Itu kuncinya. Itulah obat bagi laki-laki yang jarang orang amalkan. Saya kira ini penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Saya pesankan terkhusus kepada pengantin baru, jangan berhubungan manakala sudah bermimpi berhubungan badan, kecuali berwudu. Karena kapan sudah bermimpi kemudian berhubungan secara nyata dan menyebabkan istri hamil, maka dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayan. Itulah penelitian Bapak Profesor Doktor Dokter Dadang Hawari dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Dan kalau mau melahirkan anak soleh, kuat imannya, kuat akidahnya, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum atau sesudah sholat subuh. Insya Allah anaknya kuat iman. Kalau engka anak iya gibuai mun rina loro, maka cinta akan sekolah agama. Deta pasti sekolah agama dan dia memang pesantren. Tapi iya ko mun rina Isya tagibuai, madari yang terang pesantren ini, yuli lettu bolae napangantarang. Mami, cinapa nalari made. Itulah sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan, ketika engkau ingin masuk ke kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang hari disebut? Itu isyarat untuk kedua orang tua bahwa ada perbuatan. Makanya ku purai loro, maka jalan datu tu makkebbua wija-wija, ku meloki mancaji wija-wija cinta agama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.